Ki seng bhalang na Chokpot, South Garo Hills District, ba kynthup ïa ka Garo Students Union, A·chik Holistic Awakening Movement, Chokpot Area Vigilance Committee, Garo State Movement Committee, A·chik Conscious Holistic Integrated Krima, Federation of Khasi Jaintia and Garo People, bad AYWO, ki la mih shakhmat ban pynpaw ka jingpyrshah halor ki kam tih dewïong ha Pharomgre Chokpot, South Garo Hills. Ha ka 17 tarik u Risaw 2025, ki nongïalam bad dkhot na kine ki seng ki la wan ban jurip ïa katei ka jaka bad pynpaw ba ka don ka jingma na ka kam tih dewïong. Kane ka jaka tih dewïong kan ktah ïa ki wah ba kongsan kum ka wah Rompa, Rongdik, Khakhija bad Rongma, kiba bsa um sha ki nongshong shnong ka Chokpot. Ki seng ki pynpaw ruh ka jingsngewkhia halor ka jingsuba wad uranium ha ki katto katne ki jaka ha Ri Lum Garo, kumba la kren da u Saleng A Sangma, MP Lok Sabha na Tura, lem u MDC ka Tura u Bernard Marak dang shen. Pharomgreni manderang iano scientific coal mining inenbana bikotaoniko, aro ino kam ka·chakatna a·bachengaonikora, na·songara a·bachengaoni ma·siama? Ma kam ka·ani ja·mansa ma·sia? Chinga ia scientific mining bikotenggipako a·bachengoniba ma·sija. Ma·sijani gimin chingade namnikja iakode. Acha, na·songna mamung talatani dongja? Talatani dongja, meetingba dongja, gimikba dongja. Acha, na·songba u·ijok aro chingaba ma·sia ia 150 hectare donga inenbana agania mo. Ia 150 hectarekora na·song chra mahari apsan ku·monge, songni nokni manderang apsan ku·mongeba iakora jot monnara indake dakna on·engjok nemna. Na·song ku·monganirang dongachimma? Dongja. Naga na·songna scientific miningara mai? Uko na·song scientific miningara maidake kam ka·achim, ukoba na·songara u·ia dongama? U·ija. Ini dongja. Acha, bisongde government sideni gitade iako, an·chingni districtni gitade, South Garo Hills districtni, stateni forest officialni aganani gitade, NOC on·ani gitade, iara non-forest land na, chong·motan, iano matburungba dongja, ia a·a chiara gamme ge·e cha·naba choligijagipa a·a inenbana NOC on·enbana ianiko koila bikotna on·enga. Mo. Uni gisepo na·simang ia songni manderang iano na·songde atchia, iano na·songde songdonga, ianon janggi galgen, ianon bikakoba na·simangde galgen aro ianon tangani gimin, skang atchu ambioni tangani gimin. Ia areani giminde ma·sia, iara matburungrang dongbebejama, ma chiring chibisikba dongjama, ma gamme ge·e cha·naba iara a·ba o·e cha·naba choligijagipa a·ama? Matburungba donga. Chiring chibisikba donga ino. Rompa chi ian. Ia an·chingni nikenggipa ian Rompa chiring. Da·oba donga ia. Jakra chipak donga. Ia chipakara maibana Riding chiniona jokonggipa Rongchi chiring, Kantasi chiring donga. Ino mai do·o dongja? Ringgok donga. Inggek donga. Dingtang dingtang matburungrang mingnam prigijaprang donga ino. Huro donga. Matchok donga. Ia matma burunggipa, mati ine agana atchu ambi gitchamde. Matma burung ine agana, indakgiparang i·barachim. Iarangba wachi kariode sokbarachim, da·ode machine gam·ani gimin bachi kata, bachi kata, sawa ma·sia? Matburung, marga chakrang donga, a·ning rugipa okgipurang, matkolang donga ino, mai dongja ma? A·a gamme cha·na bana maya, indakomangba a·a cha·sokjani gimin, bolma bolsal donaenga da·omangba, atchu ambi ge·gipa a·ba cha·ja ino dingtang dingtang chiring chisamo, Kantasi chiring chisamo, namnamgipa bolrang, dal·dal·gipa bolsalrangba donga, da·omangba niken iode niaigen, anga penikna man·aigen. Aro ino barketorang bang·a, jat rokom mingsinggipa minggamgipa do·o matrang donga, aro touristrangba basakobade napaki pak dakeming mai chiringrang donga sing·enga, unaba chinga aganchakenga, iara Rongchi chiring, iara Kantasi, Riding china jokonggipa, ia Abong Chigat, ia Wari Chora, ia Embrisang dare ine chinga aganenga. Machiko. Indak ple, maina chingko a·ronggani bi·sako indak ple togina a·bachengenga, uni gimin chinga mikkangchiba iakode ja·ku ga·akode rakken ga·angaigen, dontongjawa. Acha, indakode na·song songni manderang mongsongbate mo, na·song Pharomgre a·dokni songni manderang, iakora scientific mining ine ra·gipa coal miningkora, koilakora na·songara bikotna on·genma, on·jawa, ma bikot dragenchimode na·songara mai dakgen uko talattaibojo. Mo. On·jawa, na·song songni manderang na mukasa. On·jawa, on·jawa, sikapaigen. Ong·aijok, na·song on·ja ong·ode, na·songna a·dokni nokgipa mo. Sawa draku·na? Chong·mot sawa. Uni drakujak aro rakken ja·ku ga·aniko dakangaigen chingade. Na·song ara songni mai dakgaba? Mani depante, Bikar sagini depanteba ia. Acha. Maina Rostolde Kumitni mosatang dal·gaba. Mosatang dal·gaba. Kumitni mosatang dal·gaba. Maina Rostolni nogipako jonggipako biara. Indakemung ia kor isu sinna. Chingade kumba knaja maba mai sikuja. Maina chingade chonaonin Paromgre songdongpagipa, unemon coal mining, ba maiba raka, chidi koilako mining ka·enggipa. Ai, uan ongalo ni siknara. Da·alo Paromgreni gipa, chidi kuba uija, nokmaba talatja. Unigimin da·o iako chinga ku·monge melie, chinga dondikaniko dakjok. Unon angni nogipa jonggipa, angni chra depanterang donga aro mamada donga. Bisongo sing·oara maina bisongde gagana. Maina an·chingde skatang dakakode an·chingde on·jana. Maina Wari Chora donga. Aro Redingsi donga. Aro Rompa Bisik donga. Indakemung bana iara ong·jok, bisongni mining ka·enggipara ia Redingsini ba Wari Chorani ba Milsangdareni tubatgipa a·bri ong·ani gimin uko mining ka·ode siade an·ching Wari Choraba tipangaigen. Aro Redingsiba tipangaigen. Unigimin chingade mikkangchi chingni beng·ako manija ong·ode maina rakbate ja·ku ga·aniko dakangaigen. Josa nang·ni aganode aro iarang maikoba aganiko. Acha, ong·aigenok, na·songde aganbo na, namnikjawa ma? De, ong·ai. Da·al salni bako chinga Chokpotni all NGOs-rang ia Paromgre coal mining-ona re·baemina niaha. Da·alo chingni visit ka·anion bang·a chu·sokgijanirangko chinga nikna gita man·aha. Da·o jekon agangenchim ong·ode ia lekkakoba chinga ong·gijako man·aha. Maina ia lekkara ong·jok Dajugittimnisa, Nongalnisa. Unigimin iano chong·motgipa lekkarang ong·ja. Aro unbaksana da·alo iako on·gipa, iako on·gipara ia Paromgre songni nokman ong·a. Da·ode ua 150 hectare-ko on·aha. Da·ode ia 150 hectare-ni ning·ora mai mairang donga aro mai mairangko man·aha. Uarangko chinga da·alo visit ka·e nian chinga da·alo uamangni drill ka·giminko niaha. Unon check ka·e nion koilakoba man·de man·aha. Una agre da·o dipet mamungkoba man·ade dongkuja. Indiba chinga sandianiko dakenga. Baditana kakket, uarangko chinga mikkangchiba am·sandiangkugen. Unigimin chingade Chokpot area-ni nangrimgimin NGOs ong·e iako aganna ska. Mane chinga area-na aro jatna aro an·tangni a·jana chinga namen ka·saa. Unigimin chingade ia koila bikotaniko mikkangchiba raken champengkugen aro chinga iako bikotna gita on·na man·jawa. Unigimin angade iakosan aganna ska. Ka·sapae jen iako ka·engachim, dontongna man·ode nama. Maina chinga dontongjagenchim ong·ode iako chinga da·alon Chokpot block-ni BDO-ba, aro unbaksana OC-ba donga, aro chelchakgipa dolrangba donga, SDPO-ba donga. Unigimin bisongni mikkango chinga da·alo iako machine-rangko, machinery-rangko camp-ona ra·baemina dontongataniko dakchengenga. Maina ia kamrangara baditana kakket ong·a, baditana kakket ong·ja uarangko chinga am·sandiangkugen. Unigimin ia chingni am·sandiani gisepo ia kamrangko ka·jaode namgen ine angade aganna kusi ong·bea. Unigimin iakosan agana, darangba ia chingni dontongatani somoio re·baemina kamrangko ka·pajachina, ba by chance kamrangko ka·anggenchim ong·ode, haida ching namjanaba donga. Maina chinga dobaemina chinga machinery-rangko nosto ka·aniba chance donga. Unigimin chinga ia machinery-rangko knalni gisepo ra·baemina dontongatode mitelbegen, angade aganna kusi ong·bea. Haba thied, peit bha ia ki shap, ka shap +F. Ka +F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ia ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ia ka shap +F ha ka jingsop. Ia ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thew bha. Kam ktah ia ka dur jong ki mar bam, ka jingmad lane ka rukom shet ia ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap +F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.